Uluknanain agradese, bele mai aprezenta iha ne'e liga ho saláriu i vensimentu. Antes ba resposta, karik permite ami hato'o uitoan pontus balu, halo nu'usá mak ita bele bá to'o rasionalizasaun ou ohin iha kestoens ruma kona-ba redusaun de saláriu. Ami hakarak hato'o katak Komisaun Funsaun Públika, depois de ami-nia mandatu iha novembru 2023, ami simu kedas orientasaun sira atu bele aprezenta ba nonu governu liga ho reforma administrasaun públika. Tanba ne'e maka iha ekipa ida ne'ebé maka mai husi Ministériu das Finansas i Komisaun da Funsaun Públika, liuhusi despaxu Sua Exelénsia Señór Primeiru-Ministru nian, ami hala'o kedas servisu lubuk ida para atu bele identifika liuliu tanba saida maka sempre iha krítikas liga ho atendimentu, iha mós iha uma fukun ida-ne'e sempre krítikas kona-ba aumentu de funsionárius públikus i aumentu de saláriu. Ami hakarak hato'o ne'e katak depois de ekipa ida-ne'e servisu, ita nota katak ita-nia forsa de traballu aumenta hela de'it, inklui saláriu i vensimentu. Hahú husi 2015, menus husi 50 mil forsa de traballu. No mai iha 2020, hahú sa'e, sa'e rápidu tebetebes, i agora iha 70 mil resin. Enkuantu liga de'it ba funsionárius públikus, administrasaun públika, iha 65 mil resin. Ida-ne'e kauza ida ne'ebé primeiru mós tanba iha tinan barak nia laran ita la sentraliza rekrutamentu. Ministériu sira, liuliu funsionárius kazuais, no funsionárius ajente sira, rekruta direta husi liña ministeriál sira. Segundu, ita nota mós katak saláriu vensimentu hahú sa'e, i parese ke agora besik ona 500 milhões. Ida-ne'e mós, liuliu liga ho kestoens sira ohin, kestoens saláriu vensimentu tanba iha ministériu sira kuaze utiliza dekretu-lei, no dekretu do governu 5, i lei de traballu sai hanesan baze ba kontratasaun tantu asesores, kazuais i sira ne'ebé mak termu sertu. Enkuantu funsionárius públikus permanente, kontinua uza hela dekretu-lei númeru 24 de 2016, ne'ebé mak define klaramente saláriu ki'ik liu 115 i saláriu boot liu 742. Até ohin, funsionáriu hotu seidauk atinje saláriu da'as liu 742. Maibé, kuandu ita kompara karik ho termu sertu, asesores no kazuais, iha diskrepánsia ne'ebé mak boot tebes. I nune'e, kuandu ita kompara funsionárius públikus ne'ebé mak kuaze 39 mil, kompara ho ajente kazuais ou asesores ne'ebé mak por volta de 22 mil, saláriu ne'e aas liu tiha funsionárius permanente. Ho hanoin ida-ne'e maka iha tinan ida-ne'e, liuliu iha tinan 2026, hanoin iha uma fukun ida-ne'e mós, parte rua, parte balu ne'ebé mak husi reforma ida-ne'e, ne'ebé ami aprezenta tiha ona, ida maka reforma obrigatóriu. No iha uma fukun ida-ne'e autoriza ona governu atu bele define tinan ba reforma obrigatóriu nian. Segundu pontu, ne'ebé maka ami hakarak hato'o hosi parte ida husi reforma ida-ne'e, maka ami ko'alia kona-ba rasionalizasaun de saláriu. Tanba sá mak ida-ne'e importante, tanba iha funsionáriu na'in-rua bele servisu iha administrasaun, servisu hanesan, ho papél ne'ebé mak hanesan, maibé kuandu ida asina ho termu, ho dekretu-lei 6/2015, termu sertu nian, no ida fali asina ho dekretu-lei 24/2016, sira na'in-rua iha saláriu ne'ebé mak mais diferente. Ida bele hetan 100 resin de'it ou 204, se grau E, enkuantu ida seluk bele asina ho 400 por mês. Entaun, ita haree katak iha diskrepánsia entre funsionáriu na'in-rua ne'ebé maka servisu hanesan, maibé saláriu la hanesan tanba ida-idak utiliza dekretu-lei ne'ebé maka la hanesan. Iha parte liuliu mós instituisaun sira seluk, IP no EP, tanba sira iha autónomu para atu rekruta, iha mós definisaun saláriu vensimentu ne'ebé maka ida-idak define. Entaun, ita haree iha ne'e katak wainhira sira servisu ne'ebé mak hanesan, podia ke sira iha mós tratamentu saláriu ne'ebé hanesan. Entaun, ba 2026, pontu importante ida maka ami ko'alia kona-ba rasionalizasaun de saláriu. Iha ne'e la hanoin dehan atu hatún saláriu. Maibé iha ne'e ita dehan katak se karik ou kontratadu ida ou kazuál ida kontrata karik ho 1000 ba leten, por ezemplu, ezemplu ida hanesan ne'e, podia ke nia bele rasionalizasaun saláriu ne'e, nia bele tun mai 500 ou bele tun mai 200, depende ba nia servisu. Ida-ne'e inklui mós ba IP EP sira, inklui sentru reabilitasaun. Agora, dala barak mosu kestaun dehan durante ne'e servisu ida-ne'e komisaun ho finansa de'it. Na realidade, depois de ami estuda no halo analiza ba saláriu vensimentu, aprezenta ona iha Konsellu Ministru, hodi bele aprova montante, montante hira mak ita halo rasionalizasaun. Iha ne'e ba funsionáriu permanente la iha redusaun. Buat ne'ebé mak redús maka liuliu ba asesores, ba sira ne'ebé mak kontratu termu sertu, no sira ne'ebé mak kontratu kazuál. I servisu ida-ne'e iha fulan hira ba kotuk, ami servisu hamutuk ho liña ministeriál sira, inklui tantu IP no EP, ami hatudu ba kada instituisaun ida-idak sira-nia redusaun ne'e iha ne'ebé. Ami prontu hela atu servisu hamutuk ho sira nafatin, atu bele koloka fila fali, no bele haree oinsá maka bele monta fali sira-nia saláriu vensimentu. Iha rasionalizasaun ida-ne'e ita la hanoin dehan atu redús funsionáriu, maibé ita atu reajusta saláriu. Katak ida ne'ebé mak karik saláriu aas liu, nia bele reajusta tuir fali rejime jerál administrasaun públika nian. Tanba funsionáriu públiku sira permanente mais de 20 anos, iha difikuldade uitoan atu aumenta saláriu, maibé dala barak liu sira ne'ebé maka foin hahú, nia saláriu bele aas liu tiha fali funsionáriu permanente ne'e. Entaun, ami bolu iha ne'e katak rasionalizasaun saláriu, i tanba ida-ne'e pela primeira vez ita halo rasionalizasaun no pela primeira vez ha'u hanoin saláriu ita redús to'o 1.1. Ha'u hanoin ho Sua Exelénsia Señora Ministra Finansa iha ne'e, ami prontu hela atu bele jere situasaun ida-ne'e. No sei hela orsamentu ruma karik iha dotasaun tuir governu, para atu haree se karik ikus mai sei mosu problemas ruma liga ho kontratasaun, ha'u hanoin katak ekipa rua ne'e, Komisaun Funsaun Públika ho Ministériu Finansa, sei prontu atu rezolve ho kada instituisaun ne'ebé maka iha problema karik iha saláriu i vensimentu. Obrigadu barak.